Ju ju ar patturu turu bekkunore siji benne madan. Te mui ecche amar Demairi sagalar ei je Borgangor update mui degebatte jangor bekkunore. Borgangan hi andaj barer ba hottoman barer, hengiri barer, se obostan mui ekka guri toma bekkunore degangor. Te iben olode Borgangan ai, jen nahi degir. Almost hinam hoide, mui jiyot nahi live dongor ba jiyot nahi degangor, mui tomare iyen olode Demairitun degangotte ai de. Te je guri so iye panin je hijebe barer, ejo song hinam hoide je meteorological department age, tarar prediction onusare ejo 2-3 din jor age, mone gora jar heavy rain gurinei dega ejo. Te ei janye obosta joni panin lagatar bare, te mone gora jatte ei je goranottun mui mane video banangolli homme ai. Sei gorani bekkani evacuate gora puribo, ortat sari ja puribo bilinei mui iyen mone gorongor. Te degangor mui tomare Borgangan ai de. Ekkalim ei je jeni nahi gaj gajra degor, ei iyottun bohut toledi hinam hoide paniyan elode ai de. Te ikkunu so debabo lagatar jor der, lagatar barelli panigan. Se obostai ei hulo hul goda hinam hoide paniyan iye oi jeyegoi. Uyo, so, paniyan olode ekdom nal oye ikkunu. Ei somoyot amar mane paniyan je nal oi, ami je bajarot eji, ekka bekkunor husiar ba soseton ona dorkar. Ikku do bej guri olode ei je jeni nahi speed boat ba Burma boat ami jeni hoi, sanne Burma boat to ami bajarot eji de ai de. Te mane judi bajarot ele ama dokke mane Changma bap bei ma bon je agi, ede agere ete nana hitteytun je bajarot eji ba idu jei udu jei. Te mane bekkunore jani bor pani somoyot husiar ona dorkar, jahate hono amar begat nogode. Iyen mane mui mane mor channelor maddhome ba mo channelottun bekkunore mane hojoli gorong, loge bor magong Buddhottun ba gojenottun, jahate amare sanne abot bibot begat nogadai. Te ami do hobor pei pani hono ekdom speed-e gurinei no baregi, boyer janye speed sanne guri no baregi. Paniyan do ami nijeyo degir, hoddur ejer, hoddur barer, hoddur homer, se obostan se se thei pari ami panigan. Te satte mui hobar sange olode paniyan je ejer, jahate hono jan mal luksan no oi para, somoi takke mane obosta sene sei purana darana ba poja bire somorana ba inni unni jebar aidi bekkani mane precaution, ortat olode husiar soseton ona dorkar te ai de. Sanne goribe bilinei mane iyen mui bekkunore aja ba ekkan mane hobar sange ai de. Te degor tumi Borgangan, ei je Borgangan iben olode Agro side-to ai de. Ei je Agro side-to inni agede olode Sajek age, Tuijong age, Thega age, tar porendi olode Hagu age. Aro nana ekkan sigon sagon sorasori age. Se sorasorini jekke nahi dangor obo, ortat olode lagatar hinam hoide jor dibo, sekke panigan engiri baregide ai. Ei so ikkunu, mor ejo idot age 19, sorry, 2018-o banno, jekke nahi oye, ei par o par goda pani sekkene. Te hintu sibettun bej dangor oye bilinei idot do nei, ortat history-t aide ai 1971-o banno. Sibe jekke nahi oye, biret gurinei hinam hoide goda ei bajar iyegani bure jeyede ai de. Te bap bhei ma bon lok, so oye mui tomare aro degangor, ikkunu porjonto jor aner oye. Debabo biret hala, ejo song biret hala. Ejo jor aner, joror hono sime nei. Te engeri juni lagatar ejo song 3-4 din song juni jor dede oi, ei Borgangor obosta hindokke obo bili mone goro tumi? Ei ye debabo ejo ekkur hala. Debabo puro hala ejo oye. Debabo ejo thik se hala age. Mane paniyan do dangor oi, hintu amar Changma hoda toda dokke mane bap bhei une bohut dugot pori ami, mane senittun hengeri ami somoi thakke saribong ba somoi thakke hengeri ibenittun ami step lobong, seni ekka husiar tana dorkar te. Jemon amar lagibo 1 nomborot pani lagibo, 2 nomborot hinang hoide hebar soronjam ecche bhat ba gas, hinang hoide ba pada darbo ei somosto bekkani jai jukkol gora puribo, nun muris sidol. Tel, jedokkani nahi ami hene he baji ba hene he tori eji, se somosto jinissani somoi thakke jai jukkol guri thele huboi gom obo bili mone gorong ni aide mui. Hitte ole ejo song hoi no bacche, hoi din song hinang hoide lagatar engeri deba bejal guribo. Juni ba lagatar ejo hinang hoide 5-6 din moto juni jor dede oi, sekke obosso hinang hoide seni dorkar obo ba hamot laibo bilinei mone gorongor. Hitte ole somoi thakke seni juni jai jukkol no golle aide. Hitte ole ejanye pani juni hagele, ei je paniyan degir ami, Borgangan ai. Ejanye Borgango pani juni hei pedi oi, sekke hinang hoide obossoi pet bojong one osugot puribong, loge nanakkan hinang hoide ejanye hajor pani hagele amar mane heyette hoti obo bili mone goronge. Jate ejanye hajor pani no henei no hei, somoi thakke ecche jemon paibo pani age plus agajo pani. Agajo pani niyo sangadik gom. Ei somoyot mane agajo pani hei hayo mane ba hinang hoide dole songrokkon preserve guri rainei ragei, Sintex-ot ok ba nanakkan jagat, gom gom jagat mane Hebar pani nanakkan sanye bondobas gurinei joi jokkal guri rainei ragei. Jahate ejanye bor pani ban somoyot abot bibot doja doj po noi ni noi, osuk bisuk no onei noi, dole gurinei hinang hoide thei para jai para mane iyen mane mottun ekkan bekkuno idu mane sara donge aide. Ei ye so pani enor obosta. Te iben nahi jibe degangor ai mui tomare. Iyottun durinei, ibettun durinei olode no fishing zone. Ekko oi uguredi iyot signboard-tan elo. Se no fishing zone-or signboard-tan ekko paniye bajei nejei goi de ai de. Iyot elo. Ei elakabot hi nang hoide maj no maron. Idu Demagiri Risagalar ba Sabong area-t olode iyot hi nang hoide maj maribar allow nei. Ibe olode no fishing zone area. Iyot maj majeyon. Ba jekke nahi paniyan ekka sigon obo ai, ikko do ekka hom dega jar. Ibenit paniyan dangor ok ba paniyan sigon ok, jekke odo sat ittun mane Demagiri authority-tun ecche uaine agon ba tara side-ottun mane maj maribar allow no goronne ai de. Te iyot thik se maj pan, jekke nahi hi nang hoide maj dhuribak ba jekke nahi maj mara dhuribak, tarar bor bor hi nang hoide bor bor ei je mane stakeholder jekke ebak, sekkene maj mari donne ai tara de. Jekke hi nang hoide kuntel se kuntel mane maj panne ai, bor bor maj pan, sigon sigon maj pan, onek kiju nana baron dor maj panne ai de. Te ibe olode no fishing area ba no fishing zone ijebe mane tara thonne ai. Ittun jen nahi degor sidu song mone guribade ai, ui agere song hoite ittun duri mane tara maribatte no don, iye area bottun durinei tara ibe mane ekko ijebe maj mane iri don ba nanakkan adar pani donne ai iyot tara. Hebar jinis ecche, bhat ba chana, ei somosto nanakkan iye maje je jinis jani han sanye jinis iyot tara peledi donne ai. Te amar ekkan olode olek sinte guri pari, pani juni ole majchun do bekkun de jebakkoi. Sanye mone guri pari, hintu aaj ole majchun jo ode ottanne ai tara. Hintu do jigun jeye jebak. Te amar do ekko Changma daga uda agede, he, maje no sine jal. He, hoda to hoda. Tara jo olek hi nang hoide jal no sinon. Sigun do haje jebakkoi. Jigunor moron eje se do hi nang hoide agere jebak, ede jebak, sigun do jebakkoi, jebakkoi. Hintu ek dagi do potton obol bipodot. Te bap-bei ma-bon lok so, iye debabor obosta hindokke age, mui tomare bar bar update degangor. Amar debabo uboi gondogol gore ecche, jei jebe degar, ejo song hi nang hoide hokon dibo hijeni jor. Bennettun duri sok katte de, ejo sok meli no pare de ai de. Engiri obosta an soler amar. Te jai hok, ei je precautionary hoda hoi ekkan holung ba hoi ekkan parjar gurilung toma bekkuno sidu. Ecche bej guri olode mane pani je barer, se somoyot jate hono durgotona no oi, seni soseton guri thana, plus bodedi je ami ujol lamon guri, ami Changma une olode prai bodedi iye ujol lamon guri. Te ujol lamon gurileyo ajkal olode iye endokke sigon sagon bot ai de, iyeni hoide Burma bot, ejanye Burma botto ami bej guri ujol lamon guri. Senittun ami soseton odong ai de. Soseton mane ekka husiar odong. Husiare mane ujol lamon gottong, lod gurinei mane ujol lamon no gottong aide. Hitte ole jani bor panit bulok korome joni ami accident oide oi ba dubide oi. Puran bajade ek dai age ba bema ulok, sento ekka bekkune husiar oba biline mui mone gorong. Ejanye mane iyettun aide, durgotonattun. Hitte ole ei somoyot juni mane je hono ekkan durgotona godile ba sanye pani juni iye ole, honna holo bara dead body bo yo pade bej som oi. Ui tole bajai di ai, indi toledi prai hondurot jebo mone guri bade ecche. Ole Uringi ba ecche hi nang hoide Bandorban, Rangamatti se side-ot poregoi hi nang hoide jekken. Haron pani nal do ikkunu full speed do de. Te sen olode ek precaution, te dui olode mane motor obottun precaution olode ecche hebar soronjam ninei aide. Ecche jemon ejanye barije somoyot huluk pani, ei je huluk pani loi rani bari ek dagi hei pebak, ba ecche hi nang hoide ei je huluk pani loi hi nang hoide mane gadi ebak, nana ekkan hi nang hoide hamot lage ebak. Tate sento ekka husiar oiyo, hitte ole ejanye huluk pani henei hei onek rog bedi, onek osuk bisuk bajibar he, bajibo. Tate sento ekka husiar, somoi takke sento husiar oi ai tumi, gom gom ecche agajo pani, hete nana ekka sora sori pani, pon pon pani age, sini mane jai jukkol guri thonei toi. Seni mane bebohar gorana hana aide hamot lagana. Sen olode dui, te tin olode hi nang hoide panir loge loge ecche khaddo soronjam, jemon bhat, pani, sol, ecche tel, nun, muris, sidol, gas hoite ba pada darbo, seni somoi takke bekkune jai jukkol guri thonei toi. Jahate hi nang hoide jidu jedo sat senir obab no thenei no tei ami poranani baje pari. Ba hi nang hoide ei je jedokkon song jor de, jedokkon song hi nang hoide paniyan bare, se somoyot ami jahate jidu jedong sat senir obabot no tei. Mane iyen bekkuno sidu mane mui hobar sange aide. Hitte ole senir juni obab tele ei sanye somoyot haidu hamot jebo, gabur haidu jebo. Hono jone hono ei somoyot ham no guribek. Ei janye joro somoyot prai hi nang hoide sanye gabur saboro hom pai. Tate senittun sariber ole amar mane somoi takke seni di ekkena jai jukkol guri thonei toi. Mane jai jukkol guri thonei toi poreditte mane hamot lagei pari pare aide. Te iye so, inni je jibe nahi tumi iye bo degor aide. Post-o aide, almost mane dorong dorong oyegi de ai, undi toledi tengera do bure jeyegoi, jeyegoi, je tengeragan tumi degor, siyen do bure jeyegoi, jeyegoi aide. Te se pare aro nanakkan onek hittedi hi nang hoide age do de. Ei bej guri olode, indi tolo bamot je hi nang hoide het tette age, siyen do ekdom luksan oye. Ibeni het elode aide, iye, je nahi degor ai, indi sigon sagon het so elode aide. Te o huledi elo het, indi side-ot elo het, hintu sini bekkani ikkunu mane bure jeyegoi de aide. Ejani obosta. Debabo eje song jor der. Hintu jara fisherman agon, ek dagi do hi nang hoide, ejanye somoyot bor pani ole advantage yo lo jai ek somoyot aide. Ba ikkuyo jel oye lodon bor mach. Hi nang hoide ecche honna holo aro bor jal loi aide, bor jal loi hi nang hoide erokkon bor bor mach dotton. Ek dagi mane sanye advantage olon, hintu dugo age, sugo age mone guribong ni ai. Ejanye ek dagi olode dugo pet docche joraner, indi undi jei no parir, ito hudumo gorot bedei no parir, loge hi nang hoide ecche hodatte hoda, je ham mone hor se ham guri no pari, ecche Lunglei, Aizawl ba ecche nana hittedi jebar sele ikkunu olode bej guri ejanye joro somoy road block oide aide. Jorot bor bor hi nang hoide landslide oi, hotat olode hama bangi pore. Se obosta hi nang hoide ami mane ekku face guri pari, face guritte ai. Te do degayo je ye hoi ekkani ghor ei somotte bangi jalloi do ajkal de, onno hittedi do jemon Arunachal, hudu hudu dekkong en, sidu do manuj jon o motton bottomane. Senne mane landslide oi ai ai de. Jate senittun ekkena patte husiar oi thakko babe ma un lok. Hitte ole hon somoyot madiyan norom oi, hon somoyot goli jebo, bangi puribo, ami hono sar tini tinei, madiyanor hono sar tini tinei, senotte senittun ekka husiare thakko. Ejanye bor pani somoyot jahate sei durgotonani no oi para bej guri mane hodatte hoda iye, chenne step nejebade ai, bane bekkune nejele gom oide ai de. Iben mane mui hobar sange ai. Te so iye babe ma un lok hintu te obotte paniyan barelle. Te road block e somoy thik se oi, patte ekka journey no gurile gom oi. Hitte ole paniyan bare do iye aro bor jor le jar ane iye. Jor jor idu jor. Te ei somoy dok road block oi, ami hobor pei nanakkan sil poron ni hama bangi pore, ei senotte gari gora loi judi oba berile, garit juni udile patte haide jinis, food packet, food packet ekkur guri nijosso loge thona dorkar, lona dorkar, ecche pani bodol, he pani bodol lagibo, loge hebar jinis, je jen hai pan suguri biri hele, seniyo jai jukkol gurinei mane advance loi tole ba lonei loi garit udile ekdom gom obo bili mone goronge mui de. Hitte ole hon somoyot road block oi, hon somoyot hi oi, hono guarantee nei, hono certainty nei. Ei jani lagatar jor dinot to puro hi nang hoide podo block oi do, hama bangi pore, pod bangi pore goi, senotte babe ma un lok. Seni bekkanittun ekka husiare thakko, husiare roiyo, iyen mane mui tomare hobar sange ai de. Engari lagatar jor der iye sa tumi. Ejo song lagatar jor. Jor, jor, idu jor. Ei jor. Andar. Ei side to so. Ejo song iben andar obosta age. Ei ye so, ejo song agorottun ara baji ejette ai de. Iyeni nanakkan ara baji ejer ye agorottun. Ara ejo song baji ejer, hintu aragun bor bor ara sang noi de ai. Thik se jo baj, se jo motta hi nang hoide iyegani baji ejer. Debabo ejo hala age, hintu ekkur hala age. Uyo so ekkur hala ejo debabo. Te jai hok, jedokkani hobulo gurilung ba jedokkani hi nang hoide video bo maddhome mui bekkunore precaution dilung ba holung. Patte se maddhome gurinei juni thei paride oi ba soli paride oi mone gorong, amar hono abot bibot hintu jadot no ebo bilinei iben mui mone gorong. Te loge hi nang hoide ei je panit ba hi nang hoide gorot tele ba hi nang hoide bare lamile je pot gado belayo gari gorat tele senittun jai jukkol onei tele hi nang hoide ekkur gom obo bilinei mui mone goronge ai de. Jai hok, video bo lamba bej no guribong, ittur hone bekkunore patturu turu suge thakko, gome thakko, abot bibot bekkuno idu no ejok, bekkune hi nang hoide jahate abot bibodottun sari paro para ba sari pari para, iyen bekkuno idu, Buddhottun sobona guri dinedi ecchette video bo ei pojjonto hone hoi thum guri dilunge ai. Ju ju patturu turu bekkunore.